म्हारा घर का बायर थो एक ओटलो, जो थो म्हारी खुशी को पोटलो। बठी जाता उपे दोस्त हुई के नवरा, सुख दुख की बाता भी करी लेता सगला। अरे, साइकिल भी चलती थी उपे बड़ी शान से, ने गली के भी संभाली लेता था बड़ा ध्यान से। रोटा भाजी, अंग बंग चोक चंग उपे ज बठी के खेलता, ने गुड्डा गुड़िया का ब्याव की पंगत भी वहीं पे बठी के मेलता। अरे, बूढ़ा बुजुर्ग तो उपे बठी के देता था ज्ञान, ने मेहमान पावणा को भी वहीं पे करी देता था सम्मान। अरे, रात के सगला जना उना ओटला पे बठी के तरबूज खाता, ने सुबह उना तरबूज का बीजा भी उना ओटला पे सुखाता। कुंटल का कुंटल गेहूं भी सब वहीं पे बठी के चालता, ने पापड़, बड़ी, ने कुड़लई की जूड़ी भी ओटला पे ज फुड़ाता। भाई, बूढ़ा बुजुर्ग भी ओटला पे बठी के ज देता था ज्ञान, ने मेहमान पामणा को तो वहीं पे करी देता था सम्मान। फिर जीवन में आयो एक ऐसो मोड़ कि भाई, घर का सामने गली से चौड़ो हुई गयो रोड। अब तो घर का सामने सगला ने खोली ली दुकान, ने घुप्पा का घुप्पा हुई गया सारा मकान। मकान का भीतर हुई गया कुर्सी, टीवी ने सोफा, ने भाई, मिट्टी का खिलौना की जगह होने लगा महंगा महंगा तोहफा। ने दोस्ती, यारी, रिश्तेदारी भी सिमटी गई इना मोबाइल में, ने भाई, सगला मरी रिया नई नई स्टाइल में। अब तो बस बचियो है उन्हीं यादों को घोंसलो। म्हारा घर का आगे थो एक सुंदर सो ओटलो, जो थो म्हारी खुशी को पोटलो, जो थो म्हारी खुशी को पोटलो।